ताली बजा ले, तुम दो बे। हाँ, ऐसे करो। करो, जो करो। हम लगा दे। देखो। साइड में। हाँ, हाँ, चॉकलेट है। चॉकलेट। अच्छा। ए, लगा दे, लगा दे, लगा दे, लगा दे, किन्ने? लगा दे। थम जा, थम जा। तू बैठ जा, फिर कट कर। ला। ऊपर वो कर। यो निंदा मुझे। देखी, देखी, देखी। चिकू पहला। ए, बोली गुड मॉर्निंग। आ, अति पादा पू, पू। लुआ ले, करा, लुआ ले। रूस रहे हो, ए, दे, आपके पापा लुआ लिया। आपके पापा रूस रहे हो, लेट करती है। लगा, लगा, छोड़ दे, नीचे पैर, ये, इसे लगा, लगा। ये इसका सुथरा एक लगा। लगेगा। कुत्ता तो तू ही है, ए, तारा क्यों? ये मानना को नहीं मानना। पुराना। मानना को नहीं हो। हाँ, सुथरा ला, मारांगे सचिन ने। हाँ, सुथरा। टिक्का डाल दिया इन्हें। ए। वाह, गुद्दी मार दी। हाँ, बस। ले। पापा, हाँ, करा ले, करा ले। हाँ। तो पापा मारांगे। ओके, नहीं। फिर छोड़ देनी हो। लग गया, लग गया, कोई नहीं। ठीक है, रहने दे। ले लो, हम चाहो। ए हैं, आपणो को डटे जानी। अजय बोला, ये आ ले। अरे। के बोल लिया रे? अमित के पास आ जाओ। ये नींद आवे। अजय, खड़े हो। ले, चुप। ये ले। और कर। दादा, अरे, दादा। रहने दे। अरे, हम भी हो गए। इन्ने जावे। आओ ना, तू क्या? ओ, तारी सास से बोलियो। नीचे तो कटो। नीचे खड़ा करवाना है। आ जाएगा तो मैं किनारा रखूंगा। आजा, हट, हट, खड़े हो। हटो। ए लड्डू, चिकू, बाबे। आजा। ए। ले आगे सरकवा इसे। आजा, बाबे नोट करेंगे सारे। रुक जा। तू भी आ जा, तू भी आ जा। आया केक काटे? मोमबत्ती बुझा, ये काट दे। भला। आया केक काटी? ये खान की नहीं गए। ले। अरे क्या? ले, तू बुझा दे मोमबत्ती। बुझा दो दोनों जने। Happy birthday to you। हो गई, हो गई। इसको हाथ लगा ले। ले। हाथ लगा ले। तुम लगा हाथ है, लगाओ हाथ है। ए, ले भाई। कौन सा छोटा यो, है? यो बड़ा होता है। भाई, भाई, तू ना, एक तो नहीं, बड़ा ले, इसमें बड़ा ले भाई। आ, ये बड़ा मन्ने दियो। आ। ये लो, ये लो, दोनों, दोनों। ये दादू को दो। फोटो खिंचा। हाँ, बड़े अच्छे। बस। अरे, तू और खिला दे। वो हमने भोग दे अपना केक। न्यू, बाबे, न्यू। ये लड़ाई के लिए। ए, तू खा गया? ये तो खा गया। खा ले। मैं तेरे बर्थडे पड़ी। ये सुत्या उठ्या ही। और ले ले चक्कू, बड़ा लिया, कोई एक और ल्या दे, रहने। स्याल भरेगी माँ। ए, माँ। स्याल भरेगी माँ, तू स्याल भरेगी तेरा। अजय। ला, तू हाय करे, देख चिकू मार दिए। हैप्पी बर्थडे बोली। रहने दे। काट दे, काट दे। लेमन दे दे, बाउटली में। अरे ला भाई। हाँ, बाउटली। बस, उसकी बाउटली। बाउटली। आ, ये। ये भैया देखो ये। जी, मैं। हैप्पी बर्थडे टू यू। ओ, बेटे। बस। बस, काट दे। काट दे। खा लो। काट दो। काट दे रे। काट दिया मैं तो। ये अभी काट दिया। दे, दे इसमें। प्लेट में डाल के देते हैं। ओ। गुब्बारे पड़े हुए थे। तो गुब्बारे फोड़ो। ले, गुब्बारे फोड़े तो। बोलो, ये क्या है? अरे, गिर। आज ही के दिन हमने तुमको रब से पाया था, जन्नत से तो साथ में खुशियाँ कितनी लाया था। हो आसमानों को छू ले तू, ये दुआ हमारी है। अपनी उम्र भी हमने तो हंस कर तुम पे वारी है। तेरे जन्म का ये शुभ दिन, सौ बार आए ये शुभ दिन, ख्वाब पूरे हो तुम्हारे, अरमा इस दिल का। तुमको मुबारक हो ये पल अपने जन्मदिन का। भव्य तो जान से प्यारा, तू ही संसार हमारा है। भव्य तो जान से प्यारा, तू ही संसार हमारा है। आज तुम्हारा, आज तुम्हारा है जन्मदिन, दुआ ये होठों पर। आज तुम्हारा है जन्मदिन, दुआ ये होठों पर। मुस्कुराते तुम रहो, फूलों सा खिलकर। भव्य तो जान से प्यारा, तू ही संसार हमारा है। भव्य तो जान से प्यारा, तू ही संसार हमारा है। के दिन हमने तुमको रब से पाया था, जन्नत से तो साथ में खुशियाँ कितनी लाया था। हो आसमानों को छू ले तू, ये दुआ हमारी है। अपनी उम्र भी हमने तो हंसकर तुम पे वारी है। है तेरे जन्म का ये शुभ दिन, सौ बार आए ये शुभ दिन, ख्वाब पूरे हो तुम।